तम भी यो सोची रहा होगा कि हूँ क्यों रोई रियो? हूँ इका वास्ते रोई रियो कि मारा बड़ा दादा की सगाई हुई री है, अन मारी नी हुई री। अभी सगाई हुई री है, फिर ब्याव होएगो, फिर पोर्या पोरी। तम भी यो सोची रहा होगा कि कसा हुई री सगाई। देखो जरा, देखो कसा हुई री। हेलो, हेलो। अरे कुंवर साहब। हाँ बाबूजी, बोलो। अरे तम भैया रिश्तो पक्को करीन गया, तो कई यो तो बताई नी गया कि बड़ा नाना को कि छोटा नाना को? बाबूजी, हम तो बड़ा छोरा के देखने आया था। अरे तमने छोटा का यूं तैयार करीन खड़ो कर दियो। बात सुनो, रिश्तो पक्को है और 6 तारीख का, अच्छा, पौने भी है। असो, तैयारी अरे करो हाँ, जो हाँ। कमी नहीं होनी चाहिए। ठीक है, हूँ यहाँ पूरी तैयारी करीन कंप्लीट रूँ, पधारो तम। ए छोरा ना, अरे अश्विन, अरे गौतम, आवरा यहाँ आओ। हाँ बाबूजी, कई गयो? कई बात है? अरे नाना, मैंने फोन लगाया तो था फूफा जी का। तो बात हुई उनसे, तो उनने क्यो कि बड़ा नाना की सगाई तय करी है और 6 तारीख का ले रहा है पौने, तब तम दोई भाई करो तैयारी। नहीं! मारा जीवता जीवता जब तक मारी सगाई नहीं होगी, जब तक उकी भी नहीं होन दूंगा। कसा? अभी वीडियो बाकी है दादा ना, देखो, देखो आगे। ए गौतम, की जई रह्यो छोरा है? अरे था भाई की सगाई की तैयारी भी करनी कि नी करनी? अरे बाबूजी, कल रात का पतौड़ी की सब्जी खाई थी, बहुत जोर से आ रहा है बाबूजी, रुको यार, तम आई रहे हो। लो जी हम आ गए हैं, लो जी हम आ गए हैं। सजना है मुझे सजनी के लिए, सजना है मुझे सजनी के लिए, ला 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 ला। गंगा गोदावरी काशी जान बराती सावधान रे। ओ जजमान, वर को बुलाइए, टाइम हो गया है। अरे रुक, रुक, रुक। कई यो? अरे यो कई गिलास री को तैयार हो गयो। का पतो है कितना पावणा है बाहर, कितना पावणा है सगई वास्ते? क्यों, बहुत सारा है कई? अरे बहुत सारा पावणा है ने, असो उठार से अच्छा भी दिख रहा, असो तैयार हो सगई वास्ते। सगई ना टूटी है, ये असा तैयार होय तो। फिर कसो हूँ रे? अरे यार, यो देख, थारे पूरो सामान मंगायो है, पूरो तैयार करना को एक एक चीज है। आई जा, उठा तैयार करूं। हाँ भाई। हाँ, आई जा जल्दी। दादा, हूँ थके एक बात बताई रह्यो हूँ। कई? जो बाबूजी ने मखा भी की, यूं क्यो है कि पावणा ना का सामने जरा सो भी, इतरू सो भी हलजे मती, क्योंकि कई है, हले नी जो ज्यादा गद्दी पटीन सगई ना टूटी आए। नी, नी छोटे, नी हलूंगा हूँ तो। हाँ, हली मत जाजे। और दूसरी बात कि बाबूजी ने क्यो है कि दादा आप समझे था जे कि जरा सो भी बोला है नी माँ की जगह। जो बोले है नी पावणा सामने बकर बकर, उनकी सगई ना टूटी आएगी। नी बोलूंगा ना, कई भी नी बोलूंगा। हूँ थके ढांकी रह्यो हूँ। क्यों रे? चांद बाद में दिखणो चाहिए पावणा ना के। हाँ, ढांकी रह्यो है। आ, आ, आ। चलो दादा, अब। यो कौन सबका मुंडा पर कई लपेट्यो यार, कई पेचाण भी नहीं र्या यार ये तो। जी, बात जरा असी है कि सरप्राइज है, चांद को टुकड़ो तो बाद में दिखा यार, पेला थोड़ी बता दांगा तमारे थोड़ा। हाँ, भाई जी साहब करो यार, लत्ता वत्ता पेराने की तैयारी यार, बखत भी देखो टली रहे हमारे, जल्दी यार मालिक यार। अरे छोटिया! हाँ? अरे खुंजा रे! अरे छोटा कहिए रे ना। अरे मुकेश, अरे उन्हें दाने सही बात की थी रे। कई, कई? अरे सही बात की थी, नाटो अपन तो नहीं कर। अरे साहब, बताओ तो सही बात कई है? अरे अपन नहीं होएगी सगई। और तमा छोरा की सब बात मालूम पड़ेगी मगर। भाई, बात मालम पड़ी गई ना थारी, उना लोग ना का तो ये रिश्तो नी करीन गया। और यो चेहरो देख, थारी हालत कई है यार, कई कर्यो? अरे काका जी, मका कई मालूम, मारो कई ही क्यों रे भला, कई कई बात मालूम पड़ेगी वो मारे। वो बताओ थकत कई मालूम पड़ रहा। अरे यो सब होयो कसा? अबे हूँ थका बताऊं यो कसा यो। तम भी यो सोची रहा होगा नी कि यो सब हुयो कसा, तो इकाले तमार जाणू पड़ेगो जा की जगह, मगर बाथरूम में थी। देखो। हेलो। हेलो। हाँ जी, मना सुन्यो कि तम चोगालाल जी का यहाँ बड़ा नाना की सगाई करने जी रहा। कौन बोली रहा? तुम्हारो शुभचिंतक बोली रहो है। हाँ, बोलो। बात ऐसी है कि उना नाना में तीन-तीन डिफेक्ट है। नहीं यार। अरे भैया, कई बताऊं तमारा, वो नानू है ने, उका मिर्गी आई जाए, उका कदी कदी बोलनू बंद हुई जाए वो, अन उका खुजली की बीमारी बहुत खतरनाक। अरे नहीं यार। मारा सामने खुजाली खुजाए, औंधो पौंधो पड़ा वो। अरे छोरो तो हीरो है यार। आओ दादा, तम सीरिया है, तब देखी लोजो, अगर दिखी जाए तो सगाई तो कैंसिल कर दोजो, तमारी छोरी की जिंदगी खराब हो जाएगी नहीं तो। हाँ। बहुत सगाई की खुशी है नहीं बेटा, घर में नहीं, खुजली की दवा मिलाई है। असो खुजाले खुजाले ना पावणा ना सामने हरियो खरियो होएगो नहीं, ये जिंदगी भर याद करेगो। अब देखूं आखिर कसे की सगाई होएगी, देखूं हूँ भी। अरे यो सब होयो कसा?